Hello guys, silok video sé vlog video mang, ngo bonaipé mé:dung silok Mising online apps bikhoy do. So appíng main intention ka:bilangka silok video sém. So guys, video sém start laboi. Hello Misira, appíng ko pasung Bipul Official Vlog YouTube channel sélo:pé. Silo guys, nolu ko so panu ko video ako bombil gítungku. Édé video dé nolu title na thumbnail kanggel kindungai appíng oko bikhoy dok video sém bonaipé émna mé:duji. So Mising légang mé:dom pé, so ngoluk Mising online apps sok bikhoy ko bonaipé émna mé:dung. Odo kon nolum lubipé Mising online apps sok owner dé sé:kon, édílo sém launch tan, okol launch tan. Sé ngoluk Mising online apps so oko okkom pa:dan, oko okkom pa:madan, aru so oko okkom pa:pénam du:dan, bulu oko légapé aru agerém mé:ra dora appí:dém all pak details ko doying dém lubipé, nolu video sém hompurno ka:langka aru katil du:langka. Kiram doying dém luka bukum ngolu Mising aom manggela sin, ngolu Mising tani gela sin, ngolu supak sin ngoluk Mising bhakha, ngoluk Mising agomém ayopé kinna kinpín sula:ma da supak sin. Odokké mé:dak sé apps sok joriyote ngolu Mising agomém, kinmanam agomém ngolu kinye. Tok din bar ma édé appí:dém sin ngolu kinma da supak. Édé appí:dém sé Mising online apps sok ngolu pa:ye, nolu, ngo mé:dak nolu download la kangkítoka. Odokké guys, sé Mising online apps sém jodi nolu download mé:dak mílo nolu Google Play Store do gíla download la:ye. Odok régama nolu appíng kindungaipé, sé Mising online apps sém bulu launch ka Silapathar Mer Sapori émnam jega do odokké 30 October 2022 son do, supak sé okai sé bosor so na. Odokké Mising online apps sém launch bika ngoluk Ba:né Kébang lok Ba:né bíng migang Raju Medok sir bí, nolu appíng kindungaipé sé Mising online apps sok owner dé hoise Migom Morang bí. Sém nolu ka:pa:do bík amin dé Migom Morang, bí sé Mising online apps sém bí okai la:lentak. Ngolu Mising online apps do pa:ye Mising quiz competition, Mising quiz, Mising online course, lupo suko, helpline, édé appí:dém pa:ye, odok ngolu appí use la:ye, odokké ngolu édé ngoluk agom dém Ingrajipé sin translate la:ye, odokké Ingraji dém ngoluk Mising agom do sin translate la:ye. Odokké sé nolu kangkítoka, sé screenshot mainam sém. Odokké so lendak, Mising quiz, Mising dictionary, Mising quiz competition, Mising online course, kinpénam. Odokké sin lendak ngolukké lupo suko, helpline. So ngolu lupo sula:ye, odokké helpline do pin gíla:ye. Odokké ngolu Mising quiz do okokom pa:dak émpé mílo, ngolu pa:dak, Mising Dírbí Kébang dok du:pongarné nébí dé sé:kon. Émpé mílo ngolu select pa:ye, Pradip Kargam émna select pa:ye. Odokké sébékam Mising quiz do, ngolukké sébékam bojé bojé ko proshno uttorém pa:dak, odokké ngo bojé ko sém proshno uttor sém moma:bong ké video sé bojé garai banding kémna hint ko ngo bidung. Odokké sin ngoluk Mising bhakha dém, ngoluk Mising agom dém English pé translation pé mílo. Dhorok, Ingrajipé likhipé mílo history dém, ngoluk Mising pé translation pé mílo dopun émna lendak, ba meyum mura émna lendak, ba leke agom émna lendak. Édémpila guys, ngo mé:dak sé apps sé ngoluk Mising online apps sé aipé ngolukképé helpful apps ko. Édémpila appíng download gela sém use pénamé, ngoluk Mising agomém hikisupénamé, oko dém kinman ka:pénamé, tayir supénamé. Odok aru doying ako da, régama, 12 dok porinet ko konéng kídí:dém Mising online course free pé poraibiye émna ludung. Odok logote nolu appíng kindungaipé ngoluk Mising online apps so quiz protijogita ngém iye émdak, odokké odé ara do sé:ko top 5 do du:yeji, sé:ko ainé begém pa:la, ainé numberém pa:la du:yeji, odé tani kídí:dém, odé ko kídí:dém goglangkula, ainé reality show ko patila bulum gogli ikumdak. So odok légang ngolu appíng édém sesta pénamé sé:ko ila:dakji édém bulum ipénamém émna mé:dak. Odokké régama video sém moma:pobong, appíng jodi anupé gídu mílo ngok video sém subscribe mobilangka, odokké like, comment, share ko sin mobilangka, odokké sa aipé.